Yelevision TV wii feebii, Yelevision TV ɲyɛ feebii, wà yi shɛɛri ɲyɛ canvɔge na majuu kene. Ni ɲyɛ na vi yeni yingi bashɔn wɔgɔ campi be ɲyaga na bani wu ni yɛn pashɔn na ye be ɲyaga na nkoro ma fukan yi punu ŋa. Majuu kulo beni kina kulo ba u tɛgɛ. A fun wi ke u kan yɛ a yi cye majuu nimbe wani su ko na ma nɔni ke canvɔge niŋkin ɲyɛ ni ka jini majuu filasɔŋ na wa yiri ma na sanmɔgɔ ni sanmɔgɔ de. Ma yuwa pani ka baŋi majuu dafinkiŋi na ka pele kuroŋi na jamburuŋ ke ma yuwa pani ma kurani le ti nunu ma fun kan yi puni ŋa cyaga o cyaga yi ɲyage ma nɔ na baŋ kwe. Lafiyabɔgɔ le ti nunu ni ma fun yi puni na Yelevision TV u ɲyɛ na yu na kuru fina ma tin fajirila canŋa na. Kulo benigi na Bani Musa Ture na tɔn mɛɛre na yi diya na yi kantugo wu na yi cevoo na yi na fi na Adama Kulibali na ma jisi tumporogo ju yɛ. Di tenkan ju majuu kulo benigi na. Kulo cye ni kara ɲyɛ kulo jɛnsilegi na kila usilegi jɛmi. Mu lagi ɲyɛ kini ntaange kulo li taanna ma, li ma ɲina. U muru ntaan logo u ntaan, ta u ntaan yii. Kulo zampe bii pinku cere wuru mpyi kafa ɲumɔge jya. Kulo mafono yi puna. Mataanna kini tenkani u si mpa ni kini jwo. U yɛ ke cyage cibiini funke. Nde wata ke kini shinkani na ma she wa yɛ. Yire ya ɲyɛ ba mu jà ma kam cya pi tɛɛn taraŋi u kini kela pi cambileeli ɲya wa wa na mɛ. Mali pi ɲyaani, Mali pi cambwa matani na kage nde la yu pa wo wu mpi niŋkin wu be na pa we sem ya pi nko Charte nationale pour la réconciliation et la paix au Mali. Mawuri ya nde li si mpi semi juman ma wɔ ma mpi niŋkin ma si pi bi ma ma jà la ɲyɛ yaha ma la yaha la kurugo ba wo mpi ni be tɛni ni Maliŋi funke. La cye majuu ke cyaga ɲya yiri na kera pi Premier ministre yii na Ousmane Issoufi Maïga cye pera sangi semu kani u kini ɲuŋɔfoo ŋa na wi ɲyɛ Général d'armée Assimi Goïta. Lera pi tɛɛn taraŋi majuu canvɔge na ma pa yakunke. Leba sa pyɛni jamaka shili si pira sa pa le jwubii funke. Mu a kam cya pi mpi la ɲaare, mpi la ɲyɛ mu jwu ke ma ɲaare ma sipira funyi cya. Campagne puni na, Maliŋi campagne puni faŋa na mpi shi ma shi na mpi ke. Kha ma kha shin, kha ma kha le shin pi uru jà be tɛɛni funke ke pa ɲaare ma kugi puni mi je fun kare cya ma ye le si mu mo pi fa pi la mo pi yatɔ mu yi la. Mu ba pi tuntun na tɔn yi la. Mu na ɲaare yi nko la kini funke mpii mi ɲyɛ kini kantugo yirige ma yuwa pa ni ma Maliens de l'extérieur pu puni funke pira cya. Ma pu fu wili kha ma kha li si njà kini pyi li jà la si ɲya yire u be u cye kan u ya u mpyi niŋkin. Lire funke kini ɲuŋɔfoo wi ke na wi ɲyɛ Général Assimi Goïta ura jwubu yo ke, ura tani mpampa ke mari ɲyɛ mu cu ke. A le ɲyɛ ba mu ɲya si majuu nde ɲyɛ kha, kha nde mu ya cye majuu Maliŋi na, kha ma kha li si mpyi Maliŋi di mbeŋi pi isa ko jà ɲyɛ cyiin na mi. Shin shin wa ber me ko ja nyiri wu kìni na, ma jwo mii ŋku kàmpaŋa na, mii fo Maliŋi, ma mpyi ná mu ɲyɛ na Mara mii yaye, ná mu yaha ma mpyi ma jwo mu kan kìni kàntugo, di sà wà mɛge le uru ɲwɔ le wu jwumpe mu nta pa mpa, barika na yire sà ɲyɛ mi yire puna kwɔ̀. U pyi niŋkin, yafyin ɲyɛ niŋkin kɔ mɛ, mà tàanni ni ɲyɛ na mpiimu sí n‑jà jwumpe niɲyahagii jwo, ma jwo ma sùpyire pyi niŋkin, bà mu ɲyɛ Haidarabii pi ɲyɛ a mɔ u kìni, pire tayyérege ɲyɛ a mɔ, pire sí ɲyɛ a mɔ. Saha ŋke mà tàanni ná kìni sìŋkanni i, l'à sà pyi kyaa, mɔ aha ŋke cyage wi ná l'à pyi seeseebeŋi ná bàŋkwoyi baŋi ɲwɔge na, k'à sà pyi kyaa, kyaa ŋkemu à sùpyire niɲyahagii bínni, fii pun'à sà pyi ani. Maliŋi ɲyɛ a yyére shinbii puni, ni u maha jwo institution bii, pi pun'à sà pyi ani ŋke cyage ɲyɛ a yyére shinbii. Mà tàanni ná ŋke, yafyin ɲyɛ a mpe ŋkwɔ̀ mɛ. Wà à yîr'ani, u sí n‑pa kìni funŋke sahaŋki, yii cè wuu mɛcyelii taanre, pu puni cyelii, artistes taanre, pire mpe mbàara pi kyaa, ná pi yye yyere shuun fànhe, lire funŋke pire mpa pi yaha nimpini kàsuŋi, ná pi maha jwo na mandat de dépôt. Lir'à pyi nde ŋke yiŋke canmpyaa 22ni, ma lwɔ́ tɛntaraŋi, CNJ karig'à pyi, pire mɛcyeebii ɲyɛ bà ma lwɔ́ paani Mariyamu Ba, ma lwɔ́ paani Bigini Bajaga, pire mpii niɲjaa, pa pi le nimpini, pi ɲyɛ cyaŋke mɔge cyeebii cyaga pi maha jwo Bollé, pi ɲyɛ ni kire kàmpage na. Mà tàanni ná jwumpe l'à pyi kyaa, ná pi yyecyɛle ná pi yyefuware, mpali ɲyɛ kìni ɲùɲjuru wà lere mii kuni ɲùɲjuru kyaa maha kyaa li sí kìni ɲùŋɔ sóroge ke, kìni ɲyɛ a yyére shinb'à yaha pi yyére pi tayyérege ke kàmpage na. Yire mɔ pyi ke, lir'à pa ná ɲje, mà tàanni ná yi kàanmucyage na mu pu puni mu ɲyɛ cyele mɛcyele. Le tèeŋkɔni ɲwɔhɔ na kani taanre wuuni wà ta ke, lir'à lwɔ́ a pwɔ bà mu ɲyɛ a taɲjaa pɔrɔŋi ŋge yiŋke canmpyaa 25. Nde li ɲyɛ bà mu ɲyɛ a lakɔli pere kàanti liseŋi na mu à 12 ta. Mu maha examen ŋgemu pyi ke pi maha pyi na baccalauréat, fo pi maha u jwumpe bere ma pyi na bac. Bac ŋi wi ke foro kàntugo mu waŋi na ɲyɛ a fworo taɲjaa. L'à cyé mà jwo cwɔ̀hɔmii 100 maha 100, sùpyire 30 kàntugo pire p'à tòro. Lire funŋke l'à cyé niɲyee wuyi mɔ à nɔ pɔrɔ yyeege shì wuyi na. Lire funŋke maa kàanmucyage pyi. Mɔ na mpyi suu Maliŋi ORTM 1 wi, mà lwɔ́ paani ORTM 2, mpii p'à fworo mà u ta ke, bac ŋi tage pire pi na múgure, mpii p'à fwó ke, pire ɲaha pi à tànha. Ŋka nde l'à cyé mà jwo nàɲjibilini wà bemu jyè jage, uru ɲyɛ bà mu ɲyɛ a jage ceeŋi wà mà yiri École Mamady Thiam na, uru wà pyi premier national, wuu à jwo Kile wu tɛ̀gɛ. U kere uru yàbaŋi cyage lage ɲyɛ a tɔɔn wuu baŋi kàmpanŋke na mɛ. Wuu à jwo Kile wu ɲùŋɔ yîrige, u yyeege ɲyɛ yyee ke na baataanre. Kile bemu jyè wuu wi ɲùŋɔ táan. Niŋkin niŋkin wà pyi u cye mà ta yii niŋgyɛŋi na kìni tèeŋkanni cye kurugo, yire y'à be ɲje na, mà fwùŋi nɔ yii puni na, Bamusa Ture tɔn mɛri na, Yeli Vision TV ŋi mɛge na. Yii jyaŋi na, yii kàntugo wuŋi na, yii cye wuŋi na, yii na fini na ŋà dɔŋɔ kuru bali na ma shi. Uru wà pyi jwumpe cwo wuuni na, mà fwùŋi nɔ yii puni na, mà fwùŋi nɔ wuu kapii ɲyɛbii puni na, shin maha shinŋi na shin yɛrɛ karigii pyi ke, ná p'a jà, Kile wu tɛ̀gɛ, Kile wu bɛɛ siiri paŋi na.